Dini dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màko 3 tut 31 ciq kèní 35 ciq vdòng taq kèní íe. Wedvgvp angmè nvng angnv̀m pèlá di ráì nø chø̀mvngv́m lvp yv́ng rip sórí Yesu svng go dvzá ròe. Vsvng nuksungrì nø ang gùrhum rùnge. Vsvng rìí ang svng ku nvmè nvng nvnv̀m pèlá vngv́m lvp yv́ng nà svng èláe a lòe. Wekvt angí angmaq svng vtà ngò nø ngà vmè nvng vnv̀mrì nø kagǿ maq íe a lò dá ngì, ang gùrhum rùngrì svng dvjaqò sórí a ngí rá èyv̀ngnøng ngà vmè nvng ngà vnv̀mrì gvray nøt cv́n døng we wegǿ mv̀ng nø ngà vnv̀mrì nvng vmè íe a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq bøngshvng we dùgv̀mzø̀rì nvng v́l lúnshì we dèrì dèyv̀ngrì nvng vshá vmùn kéì we nø nøngmaq vsvngrì taq gvzà dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m lúnì we íe. Inìgø wedø vdá mvgvm we dùgv̀mzø̀ wa we yarì nø døngvng we mví tiqchv̀mcè wà íe. Werì mvdv̀m té døngvng nø kv́mv́m daq we nø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m rvgaq mvdv̀mø í dv́ngte shvngbe svng pv́m má nò pè dvciq lvpat cúnshì we angkàng nvng angrì angyv̀ng vdu we angnøng nvm í lónì rvt gvzà nøtshø̀mlv́m v̄le. Yalòng lúnkv́ng nø kagǿí gø lún daq we íe. Í we rá tiqdvng nø gvray nøt cv̀n nø gvrayí shvngøt dvtú we kà svng lvpat taq nv́mbat tiq gàlì nø cúnshì lúnlv́m lòng nø vchvk gvbà íe. Gvrayí nøngmaq svng lúnkv́ng èzíì nø ègòìe. Nøngmaq nøt wa cv̀nshàì we svng chut gùrì nø gvray ang nøt svng cv̀nshì lún bǿshà ma. Nøngmaq gǿ vrv̀m dvdv̀mshì raqv̄mshà mòngkà rø̀ì nø dvtøpshì weí pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.